Rady ja njejsym kurił. Ja sym sej to přiwzał tež, no haj, mjenje abo bóle dla tych druhich, zo njebych zwonka nich stejał. Ale ja ženje tu pola nas wjele kurił njejsym. Prěnjemu jako student, jako wyši šuler tak a tak hišće nic, jako student njemějachmy wjele pjenjez, te dyrbjachu za druhe wěcy być, a pozdźišo, hdyž potom swójbu mějach, potom tež njemóžach za pakćik cigaretow 5 hriwnow tehdy wudać. To njeńdźeše. A to běše cyle hinak, hdyž sym potom přišoł do teje Moskwy na to wudospołnjenje znaćow ruskeje rěče. Hdyž běchu te krótke kursy, měsac abo trošku dlěje, to wšak njeběše stajnje tak zlě. Ale potom, hdyž sym přišoł na tón połlětny, sym nadobo zetkał jednoho sobustudenta z Lipska. Tón je pochadźał z Rochlica. A hnydom smy prajili, my hromadźe ćehnjemy, to je jasne. No a tón je hišće wjac kurił hač ja. Tam sym ja so potom trošku na toho nastajił. A to běše wopak, hačrunjež tam my njetrjebachmy hladać na te kopejki. Pakćik cigaretow, papjerosow ga to njeběchu, cigaretow tych, a wšitko jenož te zapadne, hač to je HB było abo ja njewěm, Stuyvesant, a ja njewěm, kak so tym wšitkim praješe. Te běchu, smy dóstali za 30 kopejkow abo ja njewěm, kelko to běše. No a pon smy so wězo kurili, to je cyle normalne, hdyž nadobo maš to poł darmo, pon na to za tym njehladaš. Ale ta wěc je była ta, ja wšak sym před wotjězdom na tón dołhi kurs žonje hižo přilubił, hdyž ja wróćo přińdu, ja wjac njekurim. Dwójce sym započał, njeje so stało, njeje so to zrealizowało. A pon ja žonje prajach, hdyž ja wróćo přińdu tónkróć, ja wjac njekurim. A wona měni, to ja ženje njewěrju. Ja praju, to dźemy widźeć. A po tym kurjenju w tej Moskwje dóstach nadobo tajku mócnu gastritis, to běše hrozne. Po lěkarja, tón tež hnydom praješe: Pijeće wy wjele? Ně. Kuriće? Haj. Wostajće to. A to je był jedyn signal. Tón druhi běše, zo to, štož ja sym žonje slubił, prajiš, tu maš nětko tu najlěpšu móžnosć, wostajiš. To sym ja swojim kumpanej tam, z kotrymž sym hromadźe był, Klaus jemu so praješe, mjeno běše, prajił: Klaus, maksimalnje ja w ćahu do Berlina hišće jónu jednu z tobu kurim, ale pon je kónc. A to sym pon tež činił a tam je mi skoro špatnje było, a pon je było dospołnje kónc. Wot toho časa ja žanu cigaretu wjace do ruki wzał njejsym. A no, ja móžu z tym tež dosć derje žiwy być.